Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini April ni 22, 2025, tlawngkai ni hnih zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu, Tonzang khuapi doawknak ah ZRA lam pali an thi. CDF Zophei ralkap mi 16 an nunnak a liam. Ngaphe le Patani doawknak ah ralbawi telin 63 kap that. Tamu khuapi la dingin an timtuah ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in ra ngaisak dingin kan lo sawm. Tonzang khuapi ih doawknak ah ZRA lam pali an thi. Chinland Council le ṭangkhawm mipi ralkap pawl ih an kilbetnak Chin ramkulh Tonzang khuapi cu Zomi Revolutionary Army, ZRA ralthuam kai, thazaang mipum 300 tlun pawl cun luhcil ih doawknak an fehpi ruangah kannih lam khalin nasa tukin kan rak do ve ih cumi ah ZRA ralthuam kai lam minung pali kan kap that ngah ih minung paruk in hriamhma an ngah, tiah Chinland Council, CC lam cun April ni 21 ah an nemhnget thu an phuang. Hi thu ah CNF, CNA thuphuangtu Salai Ṭhet Ni cun April ni 20 sun ah Chin ramkulh Tonzang khuapi ah ZRA ralthuam kai pawl cun thazaang mipum tawleseng in an luhcil ih doawknak an fehpi ruangah kannih Chinland Council le ṭangkhawm mipi ralkap pawl khalin nasa tukin kan rak do ve. Cutin ZRA ralthuam kai pawl cu khuapi sungah um ngam nawn loin khuapi an suahsan thluh. Tonzang khuapi le Tonzang peng sungah tuvek ih doawknak a suakmi hi khuapi lak doawknak rimnam vek a si. April ni 20 sun ah ZRA pawl cu ralkap thazaang mipum tawleseng in Tonzang khuapi sungah an lut. Cutin kan umhmun khuarnak lamah doawknak an fehpi thawk. Anmah lam ih doawknak an fehpi hmaisa ruangah kannih lam khalin zoh liam men loin kan ti thei tawkin kan rak do ve. Nasa zet ih doawknak kan fehpi hnu ah ZRA ralthuam kai pawl cu khua sungah um ngam nawn loin Tonzang khuapi an suahsan thluh. Hi doawknak sungah ZRA ralthuam kai lam ihsin minung pali kan kap that ngah ih minung paruk in hriamhma an ngah. ZRA ralthuam kai pawl cu Cikha khuapi lamah an tlan thluh tiah kan thei. Cikha khuapi lamah hnget khauh zet ih umhmun khuar lan cu an tum lo. Ziangtik lai caan khal ih Tonzang khuapi an luh thei ringring ruangah doawknak khal a suak vivo thei. Cumi hrang khalah kannih lam cun timtuah cian kan um. Zomi Revolutionary Army, ZRA ralthuam kai pawl hin thuneihnak latu ralhrang council pawl hnen ihsin drone telin ralthuam meithal le cerek bomnak pawl khal an ngah. Cuih tlunah ZRA ralthuam kai pawl cu Tonzang khuapi lak doawknak fehpi dingin India ram, Manipur ramkulh lam ihsin ZRA ralthuam kai pawl cun Chin ramkulh sung ih um ZRA ralthuam kai pawl hnenah thazaang an vung bet aw tiah kan thei. ZRA ralthuam kai pawl hi ralhrang pawl an hong kai hnu ah kan theih dan vek a si ahcun thazaang mipum 300 ihsin 350 karlak Tonzang khuapi ihsin dunglam ih siptu pawl thaw cun mawṭaw paruk thawn dunglam ih siptu an um vekin ke thawn dunglam ih siptu an um ruangah a thawk pek ih thuthang kan don dan vekin ZRA ralthuam kai pawl hi thazaang mipum 300 ihsin 350 karlak an si. Asinain an umtlan dan le an cangvaih dan pawl zoh tikah Manipur ramkulh ihsin thazaang betawtu le a um ciatu pawl thaw cun a tlun ih kan tarlangmi hnakin thazaang an tam sawn thei tiah CNF, CNA thuphuangtu Salai Ṭhet Ni cun a sim. A liamcia April ni 3 sun khalah ZRA ralthuam kai pawl cu Tonzang khuapi luhcilin doawknak an fehpi ih Chinland Council le ṭangkhawm mipi ralkap karlak ih doawknak a sosan hnu ZRA ralthuam kai pawl dunglam ih an sip lamah Nakzang le Bungmual khua ih um tualsung mipi umnak inn pawl khal meisa thawn an urkang thluh. Tonzang khuapi tla cu Chinland Council le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia 2024 kum May thla ah khan ralhrang council kut sungin khuapi an rak laksak thei hnu ah hmunram um ralthuam kai a simi CDF Tonzang pawl cun uk hruai awknak an fehpi thu an phuang. CDF Zophei ralkap mi 16 an nunnak a liam. Chin ramkulh Thantlang peng Zophei hmunram sung ih hrambuntu CDF Zophei pawlkom an din ihsin kum li sungah ralkap minung 16 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe, tiah CDF Zophei pawlkom an din ih kum li kimcam caansar an hmannak ah an tarlang. Cuih an thusuahmi sungah cun CDF Zophei ralthuam kai pawl cun ralhrang thuneihnak paihthlak thluh theinak le federal democracy kan ngah theinak dingah dothlengnak sual dingin pawlkom kan dinmi a si i 2025 kum April ni 16 sun hi pawlkom kan din kum 4 kimcam a si. Pawlkom kan din ihsin tuihsun ni tiang kan ralkap sungin minung 16 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe zo i, kan ralkap sungin kutke kim nawn lo le rualban nawn lo khal an um. Cuvekin ram le miphun hrangih nunnak petu, kutke petu kan paral ṭha nan zaten upatnak sang bik kan lo pek a si. Cuih tlunah dothlengnak kan sualmi kum 4 sungah hmun tinkim ihsin bawmhnak in petu, duhdawttu mipi nan zate hnen khalah lungawinak simcawk lo kan nei i, kanmah in rinsan i hna in ṭuanpitu, dothlengnak kan sualmi sungih kan ṭuanpi nan zate hnen khalah lungawi thu kan sim duh i, pehzom in nanmah thawn hna kan ṭuan vivo ding a si. CDF Zophei dinhmun in ralhrang thuneihnak hmuahhmuah siap bal thluh in, a dikmi zalennak kan ngah tiang dovawknak kan fehpi vivo ding a si. Curuangah ramsung ramleng i um duhdawttu mipi nan zaten thlacamnak in siseh, tangka lam khalin bawmhnak in pe hrih hram uh law, tiah zaangfah dilngennak kan lo nei duh a si, tiin CDF Zophei cun an casuahmi sungah an tarlang. Ngaphe le Patan ih dovawknak ah ralbawi telin 63 kap that. Makui ramṭhen Ngaphe le Patan khuapi dovawknak sungah ralhrang kawngsil lam ihsin Major Tihah Awng telin ralhrang minung 60 tlun kan thenfai i, ralhrang ralbawi Major pahnih telin ralhrang minung 18 khal nung lai in kan kaih ngah tlunah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam tampi kan laksak ngah a si, tiah dothlengnak sualtu pawlkom pakhat a simi PRA Makui cun April ni 21 zan lamah thu an suah. PRA Makui ih ṭuanvo neitu pakhat cun ralhrang dovawknak kan fehpi dan tla cu hiti vekin a si. A liamcia February ni 25 sunah Ngaphe khuapi Nayi kan kiang i um Singkuna hmun i relh thuptu ralhrang thazaang mipum 20 hrawng cu kan ih ṭangkhawm mipi ralkap pawl in kan va do i, cumi ah ralhrang lam hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah dunglam ah an sip thluh. Cuih hnu February ni 28 zinglam nai 9:20 ah Ngaphe peng Nayi kan biuha kung ihsin ra suaktu ralhrang hmunram nawr ralhmaisial thazaang mipum 60 pawl cu nasa dukin kan rat do lala i, cumi ah ralhrang minung paruk kan thenfai thei tlunah ralhrang minung pali pawl in thidok nung ngan in hriamhma an ngah. A liamcia March ni 18 zinglam nai 8 hrawng khalah Ngaphe peng Pazi khua ihsin Lai khua lam i fehtu ralhrang thazaang mipum 40 hrawng hmunram nawr ralhmaisialtu pawl cu Lai khua thlen hlan i lamzin hmun pakhat ah kan rat do i, cumi ah ralhrang minung pasarih kan thenfai i, minung pali pawl in thidok nung ngan in hriamhma an rat ngah. A tlun i dovawknak sungah hin ralhrang kawngsil lam ṭamah 99 kut hnuai battalion pawl khal an tel, tiah PRA Makui ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Cun a liamcia March ni 30 zinglam nai 5:30 hrawng khalah dothlengnak sualtu mipi ralkap PRA Makui le Minbu District number 2 battalion pawl ṭangkhawm in Pating le Mungyua lamzinpi par i um Patan khuapi luhnak i ralhrang pawl cu nasa tukin kan rat do. Patan khuapi luhnak check gate ah hin ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai palik le saya phah pawl ṭangkhawm in an um i, thazaang mipum 20 tlun pawl in hnget kho zetin umhmun an khuar i, tualsung mipi le thil zuartu pawl hnen khalah dik lo zetin tangka an laksak tlunah nasa duk i tualsung mipi an hremnak check gate a si. A tlun i ralhrang dovawknak kan fehpimi ah ralhrang minung paruk kan thenfai i, ralhrang minung pali pawl in besia tukin hriamhma an ngah. Curuangah tuih 2025 kum January thla ihsin April thla sung tiang ralhrang dovawknak ṭum 23 kan fehpi thei i, cumi ah ralhrang 60 tlun kan thenfai thei i, ralhrang hriamhma ngahtu an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi kan laksak ngah, tiah PRA Makui ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Hi thu ah PRA Makui ih information ṭuanvo neitu Ku Nawng Tu Ring cun a tlun i ralhrang dovawknak kan fehpimi sungah ralhrang kawngsil lam ihsin ralhrang Major Tihah Awng telin ralhrang minung 61 kan thenfai thei i, ralhrang kawngsil sungin Captain Awng Nging Chian, Captain Tin Ku Ṭhet telin ralhrang minung 18 nung lai in kan kai ngah. Thungai ih kan sim a si ahcun hi ralhrang dovawknak hi tuih 2025 kum January thla ihsin kan rat thawh zomi a si. Cuih dovawknak sungah kanmah pawlkom pakhat lawng i ralhrang dovawknak kan fehpi caan a um vekin ṭangkhawm mipi ralkap pawl thawn komkhawm aw in ralhrang dovawknak kan fehpi caan khal a um. Tufangah ṭangkhawm mipi ralkap pawl thawn komkhawm aw in An le Padan operation khal kan fehpi rero zo i ramri kauh vivo ding khalin hmalaknak kan nei rero zo a si. An le Padan operation thu thawn pehpar aw in ralhrang davawknak fehpi rero laifang a si ruangah ziangkim fumfe zet i relfiang thei hrih lomi khal a um lai. Cuvekin a tlun i ralhrang davawknak kan fehpimi le a caan khelhte i thuhla kan sim thei lonak i a san tla cu linghninnak ruangah a si, tiah PRA Makui i information ṭuanvo neitu Ku Nawng Tu Ring cun a sim. Tamu khuapi la dingin an timtuah. Sakai ramṭhen Tamu hmunram sungah Tamu district kilhimnak latu ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun khuapi lak davawknak an fehpi tumi operation thu ruangah tualsung mipi, thilphur, mawṭawmawngtu le carry hnaṭuantu pawl cun April ni 20 sun ihsin thawk ziangvek thilri khal Tamu khuapi le India ram lamah kan phur nawn lo ding a si, tiah tualsung mipi pawl hnenah theihternak an nei. PDF thawn a naivai umtu pakhat cun thilri phurh luhnak an phih thluh tum ruangah ei in le thil dangdang tlunah tualsung mipi pawl i ṭulmi ei in pawl an phih thluh tum vekin ralhrang kawngsil kut sung i ei in le thilri dangdang a thlen lonak dingah ti i cangvainak an tuah ruangah tualsung mipi pawl cu khawpkham zet i ei in an hmuh theinak dingah tiin a himnak hmunram ah beunak hawl dingin PDF lam cu mipi hnenah an theihter. Ralhrang kawngsil pawl i kilbetmi hmunram sungah tufang hi Tamu khuapi la dingin timtuahnak an nei zo. Cuti a si ruangah tualsung mipi pawl khal Tamu khuapi sung i um ding cu a him lo zet. A himnak hmunram ah tlanin hna kan ṭuan a ṭul ding. Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin khuapi an lak thei hnu lawngah mipi pawl cu zalen zetin khua sungah kan tlung thei ding a si. Himi hi tualsung mipi pawl khal i kan ruahthiam a ṭul zet, tiah PDF thawn a naivai umtu pakhat cun Zalen media ah a sim. Cuvekin PDF sung i ṭuanvo neitu pakhat cun khuapi lak davawknak kan fehpi tikah mipi ralkap hnen i nawhthuh peknak, dik lo zetin tualsung mipi thilri ru lo dingah nasa zetin ralrinnak kan pe thluh zo. Thusuahnak kan tuahmi a thlun duh lotu pawl cu an parah nasa tukin hremnak pe ding kan si ruangah hmunram um tualsung mipi pawl khal nan ruahnak in seu in hmalaknak in tuahpi dingah kan lo ngen duh a si. Cuvekin dothlangnak sualtu sungin dik lo zetin tualsung mipi hnen i tangka dilnak, dik lo zet i tualsung mipi thilri ru lo dingah ralrinnak kan pe zo i cuih kan thusuahmi a thlun duh lotu pawl cu aa nung laimi dan le tun kan neihmi vekin an parah nasa zetin hremnak kan pe ding a si. Tamu district sung i dothlangnak sualtu pawl dinhmun in khuapi lak davawknak operation ruangah Tamu khuapi sung i lut dingmi thilri pawl kan kham thluh nain tualsung mipi pawl an remcaan theinak dingah Tamu le Kali lamzin, Bukkan khua ihsin thilri phurh theinak lamzin kan ong thotho a si. Tamu khuapi sungah duhtawkin ei in luhter lo dingah tui 2025 kum January thla ihsin hmunram um mipi ralkap pawl cun thu kan rak suah fingfing. Asinain cuih thusuahnak kan tuahmi thlun duh loin lamzin a phunphun hmangin ralhrang kawngsil pawl hnen i ei in a luh thei ringring ruangah tui ṭum khalah pehzom in ralrin peknak thu kan suahsalnak a si. Tamu peng sung i um Minta khua le Cunpinta khua i um ralhrang kawngsil pawl in hngetkho zet i umhmun an khuarnak cu kannih Tamu district i cangvainak tuahtu PDF le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun a liamcia January ni 27 sun ah nasa tukin ralhrang davawknak kan rak fehpi i a liamcia ni 27 January 2025 kum i davawknak kan rak fehpi ihsin tuisun ni tiang kap hnih karlak ah davawknak a sosang zet lai. A rei hlan ah khuapi lak davawknak khal kan fehpi tum, tiah PDF sung i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.